دروت و درہبات و سلام، رژن سرچمگ ء مراگش ء سرجمیں بلوچ راج ء من وشاتک گوشاں۔ من آں عبدالواحد وداریگ و منی دیم پہ دیم ء نندوکیں واجہ برجان بلوچ۔ دروت و درہبات و سلام رژن ء سرچمگ ء دیوان ء واجہیں برات و بانکیں گوہاراں، دگنیا ء ہرچ ہند و دمگیا کہ جہمنند ات، وش و وشدل و وشنود باتے۔ واجہ برجان، مرچی علی بلوچ ء چہ اوگانستان ء چہ لہتے وتی تواربند دیم داتگ، اے تواربند ء تہا اے واجہ گوشگ ء کہ اے رژن سرچمگ ء تہا درو سرچمگاں، اے درو مزنیں زانتکار و کواساں و اشاں چہ کجام کار گرگ لوٹی و ہرچ کارے کہ اشاں چہ بگرے مئے پیمیں ورنا بایدیں اے چیزا آمادہ آں و شما اے ہبرا بگوشے کہ اشاں چہ چے کار گرگ لوٹی؟ دروت و سلامتی پہ وشحالی سرجمیں دیوان ء واجہان و بانکانی واسطہ۔ واجہ ہما گوشی، بلوچی بتلے گوشی، عجب شراں تی سواس پیشیں، سرا جہل کن وتا گیشین۔ آؤ۔ بلوچی بتلے۔ و پدا مردم ہما ہبرا بکنت، ہما کارا بکنت کہ مردمے دستا بی۔ آؤ۔ نی ہما کار گوشگ ء کوشش ء کنیں کہ مئے سرجمیں اے واجہ کہ درو بلاہیں نام انت و بلاہیں زانتکار انت کہ اے درست مئے گوما یک واتساپی گروپی ء دستا ہوں بہ بی و آؤ۔ پدا سرجمیں راجا نپ و سیتی ہوں دات بکن۔ آؤ۔ او اڑ و جنجالے ہوں پاد مئے۔ آؤ۔ نہ سیاسی، نہ مذہبی اڑ و جنجالے ہوں پاد مئے۔ مئے تے۔ آؤ۔ آ بس یک چیزے۔ آؤ۔ آ چی؟ آ چیزے واسطہ ما زیک ہم ہمے دزبندی ہوں ایر کو، بلے باجن کہ واجہ انچو واجہ حاجی عبدالرحمن صاحب گوشی، آؤ۔ کہ آئی انگا یک ہما جستانی پسو یک مرحلہ یے و درستیں مردماں دا۔ ہاؤ۔ دومی کہ پنچ جست تاں ہوری گا یجائے تاں، ہاؤ، آہنی گلویں، بلے ما یک اولی ایر کو، ہاؤ۔ مئے بابتا یکیا یہ پسو نہ دا۔ ہاؤ۔ بچا راجدپتر و مردم و ادا سچیں ای مردم چارگ ہے کہ اینچو زانتکاریں سر کہ یر راہیں، ہاؤ۔ اے بلوچ راج ء چے دات کاں، چے راہشونی بکاناں، ہاؤ، کہ واتساپی گروپی ء دستا ہوں بئیگیں۔ آ بس یک چیزے کہ ما ہرچاری بکنیں، وتی حسد و کینگ ء یک نیمگے ایر بکنیں، او ہما وتی بزگیں راج ء یک ٹیکی بدئیں کہ راج ء اے رژن سرچمگ ء گروپ ء دستا بیت تو راج ء نپ و سیت نہ۔ آ یکیں چیزیں۔ آ ٹیکی چی ہیں؟ آ ٹیکی یک سیاہگے۔ ہاں۔ یک سیاہگے کہ ما وتی راجا گوشیں، اے مردم لہتی عمر 85 سال ہیں اے دیوان توکیا۔ ہاں۔ لہتی عمر 60 ہیں، 60 آ گیش ہیں، لہتی کم ہیں، 50 و 60 نزدیک ہیں، بلے درست زانتکار، درست جہد کنوک و پا بلوچی آ تکشوک، ہاں۔ این دلا یک دردی آ پا بلوچی آ۔ اے درو ادب ء جہد کنوک۔ درو، درو بانکیں گوہار ہم۔ ہاں۔ ادا اشاں درستیں ایفرٹ، یک جہد کتگ و اے جاہ ء آتک ء رستگاں۔ ہاں۔ اے مردم دردا زاناں، اے مردم بلوچ ء بزگی زاناں، اے مردمانی گوما منی دزبندی ہیں، واجہ علی ڈولے یک ورنائی دزبندی ہیں، کہ پر امیدیں چمے گوں چارگیں اے کماش و زانتکار و کواس و پٹ پولکار و ندکاراں کہ اے عمرا تو اتکگے یجاہے مرچی یا گروپی توکا تو یک تپاکی کلوے مرچی ضرورت ہے۔ ہاں۔ یک جے راجا کہ ما بلوچیں او اے مئے سیاہگیں او مردماں ادا نہ مذہبی مشکل پیداک بیت کاں، نہ سیاسی مشکل پیداک بیت کاں، نہ اے او اے واتس ایپ گروپ دستا اے کار ممکن ایں، ہاں۔ اے کار بیت کاں۔ ہاں۔ او پدا سرجمیں راجا نپ و سیتے ہوں رسی۔ ہاں۔ یعنی تو بچارے اے منی نزا اشیا چے ہما کار کہ بیت کاں ممکن ایں، دگہ یک چیزے اگاں مردمانی نزا ہا، این پکرا ہا، ما زی ہوں دزبندی کو آئیا پیش بکنے، بیارتی۔ او گہ راج امیدے چماں گوں اے رژن ءِ سرچمگ ءَ چارگ ءَ ایں۔ ہاں۔ او ہر جاگہ مانا میسج کلو پیداک آں، انچو واجہ و زانتکار یک راہیں۔ اے راج ءَ یک انچیں ٹیکی دیاں کہ باندا ہمے گپ کتاباں نبیسگ بی، ہاں۔ باندا ہمے گپ راجدپتر ءِ بہرے بی، ہاں۔ کہ ادا پلاں مردم، پلاں زانتکار، پلاں واجہ گون اتاں، اور اشاں یک انچیں ٹیکی راج ءَ دا، ہاں۔ کہ آ راج ءِ دیم ءَ پدریچ ءَ ہوں راہدربری ءَ کاں۔ شما گڑا چطور زانتاں کہ اے رژن ءِ سرچمگ ءِ دراہیں کواس و زانتکار و ادیب یکیں سیاہگ ءِ منوگر ایں؟ بچا ما بلوچ ایں نا، اے ہبر ءِ منوگر ایں نا ما۔ ہاں۔ سرجمیں راج ما یراہیں، ما چیا؟ ما چے بنیاد ءَ یرجاہیں؟ ہمے بلوچی ایں۔ ما بلوچ ایں۔ ہاں۔ او مارا بلوچ ءِ بزگی دیم ایں۔ ما زانیں ما دگہ ہچ نبرد جت نہ کنیں۔ ہاں۔ ما تپنگ بڈا کت نہ کنیں۔ ما دگہ پول خرچ کتگ نہ کنیں۔ بازیں من ڈولیں غریب بیا، ہاں۔ ای دستا نہ بی۔ بلے اے و بی نا۔ ہاں۔ اے ہما کاریں کہ من گوشگانی مئے گما بی۔ ہاں۔ چونے باندا اے گپا کس گوشت نہ کنت کہ منی گما چو بیت نہ کاں، من دستا نہ بیت۔ اے اڑ و جنجال منی دیم آیا، نہ سیاسی اڑ و جنجال ہا، نہ مذہبی اڑ و جنجال ہا۔ او اے گروپ پہ، واٹس ایپ گروپ پہ دستا ہوں بی، او سرجمیں راجا نپ و سیت ہم داں بلے رسی۔ مارا بازیں مردم ہمیں بہتام جناں کہ بلوچ تپاک نہ بی۔ نی ہمیں شعر ہم آ کہ بلوچ تپاک نہ بنت، ہور نہ بنت، یک نہ بنت، کپیت مئے گوشاں ہمیں کچلیں شگان انگت۔ نہ؟ ہاں۔ نی اے شگان ءَ ما وتی سرا چہ دیر بکنیں، وتی کوپگاں چہ دیر بکنیں۔ اے دنیا مارا پر امیدیں چمے گوں چارگ ءَ کہ اے زانتکار و کواس و مثلاً ادا 80 سال نزدیک ءَ باز انچیں تجربہ واجہ بندیگ ڈولیں مردم گوں، جوان پکریں مردم گوں، نہ؟ نہ؟ او دگہ بازیں مردم گوں نا، بازیں زانتکار گوں نا۔ نی ما گوشاں کہ بیا اے منی نزم کہ اے کلوہ وتی راجا دئیں کہ ما بلوچیں، اے مئے سیاہگیں، او راج اشیا بزیرے، ما پہ تپاکی زرتا۔ اے درستیں نام نبیسگ بہ باں۔ واجہ برجان، نی شما مارا اے بگوشے کہ اے رژن سرچمگیں مردم، اے زانتکار، اے کواس، اے ادیب، چطور وتی رضا تا بدیاں کہ ما ہمے یکیں سیاہگ ء منوگر ایں؟ ما شا پیسرا وا اے سجیں واجہ و واجہیں برات و بانکیں گوار ایشی سرا گپ بکناں۔ ہمے گپ دیما بیائے نا۔ نی گپ کئے دیما او ایشی سرا یا روچے دو روچ و گپ نہ بی، ظاہر ہے گیشتر گپ بی، سئے روچ، چار روچ، گیش کم۔ بلے اے گپ بی بی۔ او گپ و باواستے یا بحثے بی بی ہمیں۔ ہاؤ نا۔ نی او پدا اے ناتپاکی بس ایں۔ اے دگہ مارا، ما ترا ہما کار گوشتا کہ مئے گما بی۔ ما آ کارے دیما نہ کتا کہ مئے دستا بیت مکن و بانداتگیں روچ مارا زان مئے راج کہ اے کار اشان دستا بیت ہوں، اگاں نہ کتے، گڑا میاریگ ما ایں۔ دگہ راج نہ ایں۔ گڑا بانداتگیں پدریچ چو بی مارا میاریگ کن۔ بالکل اے گپا مارا میاریگ کن کہ ما انچکیں سا مردم کہ ادا جاہ مننداں، واجہ عبدالرحمن ڈولیں مردم، واجہ عبدالواحد بندیگ ڈولیں مردم، یا واجہ جہاندیدہ استاد جہاندیدہ ڈولیں مردم، یا اے واجہ عبدالحمید ایران، واجہ کزوری، یا مئے واجہ استاد عابد آسکانی، رمضان بامری، پروفیسر زاہد۔ رمضان بامری، پروفیسر زاہد دشتی، اے درو بلاہیں مردم، واجہ علی اکبر، ڈاکٹر علی اکبر، ڈاکٹر ناگمان، اے مرد دنیا اشانا اے سجیں نہ چارگیں۔ اے چارگے کہ ما روژن ء سرچمگ ء ناما کہ مرچی اچو واجہ یا راہیں تو با فکرین، گڑا یک ٹیکی و اولی وامشیں، ہمیں ٹیکی ء بزاں راجہ کہ او راج، ما اے کار من دستا بیتا و ما اشی ترا داتا۔ ما یجاہیں و دیمترا، گڑا آ دومی کار بیت کنا۔ واجہ علی گما من دستبندی ہے کہ ما اولی مئے گامگیج ہمیں بی بی منی نزا، ہمیں بی بی کہ ما راجہ اے ٹیکی ء بدئیں۔ او ما وتی اگاں راج سیاہگ ء ٹیکی ء۔ او اگاں اے واجہاں گندے ہمیں گپ گما تپاک کو، ہمیں منی کتاب کہ منی دستیں، میں اے سجمیں واجہیں برات و بانکانی گوہاریں نام ء نبشتہ کناں کہ اے واجہاں اے گپ ء تپاک کتا اور مت کتاب بہری کناں۔ شر واجہ برجان، روژن سرچمگ ء اے سجیں زانتکار و کواس ء منت۔ گڑا آدگہ مردم کہ استاں، آہوں مناں گڑا؟ اب پرچے کہ آ روژن سرچمگا و آوار نہ اوں گڑا؟ اناں۔ سرجمیں راجا بلے ادا راج ہما مردم گونا کہ ماہ و استاراں۔ راجانی بہت بدلینوک و بہت بدلینگا فیصلو کنوک مدام کمو بیتگاں۔ نپ و سیت بازیں راجاں، سرجمیں راجا رستا۔ نہ؟ نی ما ہما کارا کنیں کہ مئے اے چم و پونزاں، اے مردم اے کہ یک فیصلے، یک خبری سرا تپاک بباں، ایشی یک اثری، یک اہمیتی، یک ارزشتی ہا، و ایشی دنیا یک احترام چمی گما چاری تو منوگر بی۔ شریں گڑا اے سائیں ملکانی مردم کہ اے سیاہگ مناں؟ ما ہمے جہد آئیں کہ ما یک رژن سرچمگے ہمے کہ مردم اے کارا کنگ، گڑا اے ہر جاگے واسطہ یک مناں کے بی، یک دلیل مناں کے بی، ثبوت مدرکے بی بچار، اے مردماں اے وتی راہ یک کو، گڑا اے ہر کس ہمے گپے رندگیری کنوک بی۔ اے ہبر یک اثر پیداک بی، بلے اے ہبر یک ما یک ببین و اے گپ، اے وشنامی ء بزیریں۔ چتو ما یک بئیں گڑا؟ گڑا مشکل ما یکی، یا اولی یکی وشے ما بلوچ ہیں نا، دومی شے میں سیاہگ یکی۔ نی ما دیمتر گاما پدا دیمتر چست کنی۔ بلے ہمیشی سرا انگا آڑیں، ہر یکی وشی اوشی، چوشیں اوشی، چوشیں اوشی۔ موشا ہمیں مبی نا، ہمیں مبی۔ ہمیں چیز مبی، ہمیں چیزا مارا ہزاراں سال پشتا تیلانک داتا چیا؟ ما پوت نے آئیں۔ مئے ہر جنجال ہمے، او پدا اے ہما چیزے کہ ما ای کت کنیں۔ آدگہ لہتے کار مئے دستا نباں۔ لہتیا مالی مشکل ہا کہ مالی مدد کت نہ کن۔ لہتیا دگہ مشکل ہا کہ آ کار کت مکن۔ بلے اے کار و کسا مشکل نہیں نا۔ اے و ہما چیزے کہ بیت کن، ممکن ہے۔ یعنی مرچی باندا اے مردم اے گروپ، یک واٹس ایپی گروپے کتی کن۔ ادا یک یجان۔ انی بیت کن مئے اے گروپ تہا استاں، کئی سبا دشتیاری ہے کہ آئیا ہمیں سیاہگ کمل کے ٹگلینتا اے مادم کتا ہوں سیاہگ ہمیں سید ہے گے۔ بلے آئیا کمل کے ہما 12 آ بور کتگاں۔ آ کارینا جہانی ہے بلکہ آئیے منوگر ہاں۔ نی ایشانی یکجا کنگ انچو تو شے آسان ہے؟ منی حالا ای اشکے بچا، منی حالا ہمیں گپ سرا گپ بکنن تو اصل آئی ابرا سبا دشتیاری ہم منتا کہ سید سیاہگ شتری نی نا۔ ہاں۔ کارینا جہانی بھی ہمیں نامہ گری، ہاں۔ کہ آئی اچ شتری نی۔ گڑا شرتری کہ نی، گڑا شرتری نہ پرچے نزیریں۔ ہاں۔ ادا بزاں دگہ یک ہبرے آ نا، نی ما گوشیں، اگاں اے مردماں توکا 5-10 مردم نئے نا، 20 مردم نئے، بلے 90 مردم کئے، 100 مردم کئے، 80 کئے، ہرچی کئے۔ ہاں۔ یک تپاکی گما یک گپے مئے دیما کئے کہ ادا ما اے ہبر سرا ما گیشتریں مردم تپاکیں۔ تو اے گپے سرا تاں چچو روچا باوست بی؟ من گوشم، من وتی واجہیں برات بانکن دیما ما تو ایر کنگائیں۔ ہاں۔ چارے باری چون روچا داں اے گپا مردم وتی پسواں دیاں۔ او کئے پسوا دان تو کئے نہ دان؟ اے وہ۔ ہاں۔ واجہ برجان، اے کار و سکیں مزنیں کارے۔ او ایشانی تپاک کنگ، من نزاناں چطور کنگ بی۔ اگاں ہمے سیاہگ ء اے رژن ء سرچمگ ء باسک چیزے منی، چیزے مہ منی، گڑا چطور بی؟ اے بلے آیوکیں وہد ء اے گپ ء گیشینی، بلے منی ہیال ء انچو کہ بچا دگہ ما اے شورا ووٹاں مردم اوشتاں زاناں سرجمیں مردم یکے ووٹ دیں کہ آ رئیس بی۔ ہاں۔ اناں ہمائی ء کہ ووٹ گیشتر بہ ہما بی نا۔ یعنی شما گوشے ہم ووٹ بی بی باید۔ نہ، ما گوشاں ہمے مردماں توکا ما زانیں پہلا انچو مردم اشیں اے گپی سرا تپاک کو، انچکا نہ کو۔ اے وہ جمہوری عملے نا۔ ہاں۔ جمہوری فکرے، ادا وہ کسا لٹ کوپگا نہیں نا۔ ہاں۔ ادا ہما کار کہ مئے گما بی بیت تو مائی کت کنے، او کس ہج نہیں۔ ہاں۔ او پرچے اے گپ سرا ای ما ایر کنگے کہ چہ مردم بچاراں او گپ بجناں، وتی تپاکی ء ناتپاکی ء پدر بکناں۔ ہاں۔ او درستیں واجہیں برات و بانکیں گوارنگوں ما دستبندی کنیں کہ اگاں یا نبشتہ ء دروشما یا گپ ء دروشما وتی گپاں ایر بکناں۔ ہاں۔ او ما گوشیں کہ اگاں آ سید سیاہگ ء گوشاں کہ ما نزیریں، گڑا آ ہما سیاہگ ء کہ زیراں آئی ء شری ء و سید ء ہرابی ء۔ سیاہگ ء ہرابی ء آ بگوشاں کہ اے ایشی ہرابی چی ایں، انچو نے؟ ہو، ہمے گپ تو بے دلیل نہ بی نا۔ ہو۔ بچا، ما علمی دلیل انگو زانشتی بنیاد یک کارے کتا۔ ہو۔ نی ہما بچا مرچی سبا دشتیاری اگاں وتی راہ دگرے کو، بلے بے دلیل سبا دشتیاری 12 ارپ عربی و آرتاں، بلے یک دلیل نہ داتی کہ ما پرچی آرتاں۔ ہاں۔ یا سید آئی آرتگ ایشی، سید نزوری و ردی ایشی، منی کہ شری ایشی۔ ہاں۔ اے گپ نہ گیشینتا۔ ہاں۔ ہنچو بانک کارینا جہانی ء بھی سیاہگے آرتا، بلے آڑو جنجال چہ گیشتر سر ریچیں۔ ہاں۔ اے بے دلیل چیزاں، بے زانشتی بنیادانی کار نیاں۔ ہاں۔ نی ہمے گپاں گوں زانشتی بنیادا سید ہمے نزوریاں بگوشاں کہ ایشاں اور آئی جاگہ ء شرتری ایشاں، ہاں۔ اور سید نزوری ایشاں، ایشاں ہما مردم کہ نزیری آیاں و بگوشی۔ ہاں۔ باید آئی و راج حقے کہ اے گپ پسو آئی مردم بدیاں کہ نہ مناں۔ ہاں۔ نزیراں اے گپا و ایر بکناں۔ ہاں۔ بے دلیل و نبی، بے دلیلیں گپ بستیں پیسرا بیتا۔ ہاں۔ آ بگوشاں کہ ایشی ء اے سیاہگ ء ہرابی ایشیں، ایشی ء اے کمی ہستیں، و آ برابریں، آئی برابری ء بگوشاں، ایشی ء کمی ء بگوشاں۔ او ما اگہ کارینہ ایگا یا پروفیسر سبا دشتیاری ء سیاہگ ء کہ ما زیراں، گڑا آئی شری و براہداری و دلیل و مناک زبان بہتری واسطہ ایشاں و سید ء کہ نزوری ایشاں۔ اے گپاں بکن۔ واجہ ما امیت کنیں کہ رژن سرچمگ ء اے نوکیں باوستہ درو شریک باں، درو ہوار باں، و درو اے بابت ء گپ و ہبر کناں و یک سیاہگی ء سرا تپاک باں و مئے دعا ہمیشیں کہ تپاک بہ باں۔ اے وجنامی ء تاج ء وتی سرا بکناں۔ مئے واہگ انت، واہگ انت۔ و پدا ما گوشیں اے سئیں ملکاں کہ ما چیر زیردست ایں، ہاں۔ اے سئیں ملکاں اے منگ بہ بی، ہاں۔ و اے مئے اسکولاں، مئے مدرسیاں وانینگ بہ بی۔ داں پنچ کلاس ء داں وانینگ بہ بی۔ پنچ ء داں شش ء او پرائمری سطح ء۔ اے ہاں یک مئے واسطہ یک مزنیں سوبمندی یے بی۔ مزنیں، مزنیں ٹیکی و سوبمندی۔ نی مئے وہد پاس ہمدا ہلاس بئیگ ء انت و ما چہ وتی مڑاہداریں برات و گوہاراں چہ اجازت لوٹیں۔ زندگ بئیں، گندگ بئیں۔ زندگ باتیں، گندگ باتیں۔ گوں ہمے دانکاں ما